Yachaqkuna, nuqa kani Tayta Intiq wawan. Kunan p'unchaymi nuqa nishaykichis qamkunata. Yachachiqkuna, allinta yachachinkichis yachaqkunata. Yachaqkuna, allinta uyarinkichis yachachiqta. Huktawan nishaykichis, ama nishuta qhillichankichischu kay yachay wasita. Y ama qamkunapura awqanakunkichischu. Huktawanmi nishaykichis, ama suwa, ama qilla, ama llulla. Ama suwa, ama imatapis suwakunkichischu, librotapis, lapistapis. Ama qilla, ama nishu qilla kankichischu, llank'anaykichismi. Ama suwa, ama llulla, ama llullakunkichischu pitapis. Añay.